ቅኔ የተፈቀደላቸው ከዛሬ ከተመራቂዎች መካከል የመጀመሪያው መምህር ሃይማኖት ወደ መድረኩ። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። መልአከ ሰላም ይመጽእ በስሙ ለሰላማዊ መልአክ ወቡሩክ ይመጽእ በስሙ ለእግዚአብሔር ቡሩክ። በመስቀለ ብርሃን ለኤፍሬም ባረከቶ ወወሀበቶ ሰላመ ቤተ ክርስቲያን ድንግል አሐቲ ድኅረ ውዳሴሃ ፈጸመ። መጋቤ አእላፍ ይጼዋዕ ማኅተመ ቅኔ ስምከ። መጋቤ አእላፍ ይጼዋዕ ማኅተመ ቅኔ ስምከ አንተ አምጣነ ወለድከ ቡሩከ ቡሩከ ወስምከኒ ይሄሉ ደኃሪ ወኢይዘነጋዕ እንከ። መባል ይገባታል። በእውነት የብሔረሰቦች ሀገር ቤተ ያሬድ የለባትምና አይደለችምና የቋንቋ የዘር ገስግሶ የመጣ ሁሉን ወደ እርሷ መቀበል ነው እንጂ በፍቅር። አመ እምጉባኤ ድንግል ወልደ ባሕርየ አብ አብርሃም እንዘ ኢየሐጽጽ እምዕበዩ በከዊነ ብእሲ ተወልደ ለእመ ይረቅቅ በባሕርዩ አምህርተ ቅኔ ዘያሬድ ዕፀወ ገዳም ዘቃዴስ አስካለ በረከት ፈረዩ። ወላዲተ ዘበዝኁ ሊቃውንት ማኅደረ ጉባኤ ሕምምት እንተ በሕማማ ትነዲ በአብርሃም መድኃኒተ ጸጋ ተፈወሰት ዓዲ። እምድኅረ ላህያ መጽለወ ወሰብእናሃ ነዳዲ እንተ በሲሳያ እስመ በሲሳያ ተደረት ለእመ ይወዲ ኅምዘ እዱ መሠርየ እዱ ለእኩይ ከሓዲ በሎም። በሀገራችን ቤተ ያሬድ ከተወቃ ዘንድ በደንብ የቅኔ ትምህርት አዝመራ ይገባል እየተበጠረ በማኅተም ጎተራ ይተርፍ ዘንድ ለልጅ የአባቶቹ አሻራ ምንም ቢበዛበት ቢፈራረቅበት ምንም ብዙ መከራ ብሎ ብሎበት ሰላም ሲያፈራ። አብርሃም ቀዳማዊ፣ አብርሃም ቀዳማዊ ለእግዚአብሔር ዘባረኮ ወእግዚአብሔር ቅዱስ ባረኮ ለዘእምኔሁ ተወልደ ኢያቄርብ ዘማኅተመ ቅኔ ዘቃለ ቡራኬ ማኅተመ ማዕደ እንበለ ይአኀዝ አብርሃም ቀዳሚ እንበለ ይአኀዝ አብርሃም ቀዳሚ ዘልቡናሁ ፈቃደ ፈቀደ አርድአ ቅኔ ያሬድ አርድአ ቅኔ ያሬድ አናግደ ምስለ ፈጣሪሁ አብርሃም እስመ ተካየደ ወረሰዮ ለዝንቱ ልማደ። አባ አብርሃም በሃይማኖቱ ስመ እግዚኡ እምኀበ እግዚኡ ቅዱስ ስመ እግዚኡ ቅዱሰ እንዘ ይጼውዕ ወይጼሊ ድሁሃነ አብዳነ ልቡና አድባረ አፍለሰ ለለ አስተብቍዐ ትግበር እግዚእተ ኵልነ መወድሰ መከራ ሥጋሁ ብዙኀ እመ ተዓገሠ እስመ ሶርያዊ አብርሃም መናፍቃነ አግኀሠ መከራ ሥጋሁ ብዙኀ እመ ተዓገሠ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ቅኔ ልቡናሁ ለያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተመ ስሙ ይትሌለይ ለእመ ወለደ ያሬድ ፍቁራኖ እምድኅረ ሥልጣኖ አኀዘ አስተራትዐ ሥልጣኖ እስመ ዘይጸውር ትእዛዛቶ ቅኔ ያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተም ይትፌኖ በለመ። እስመ ዘይጸውር ትእዛዛቶ ቅኔ ያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተም ይትፌኖ እንዘ ማኅተሞ ያስተሐይጹ መኳንንተ ጥበብ አኀው ከመ ይትአመኑ ተአምኖ ወአስተሐየጹ ትሕትናሁ ለመርሐ ዘኵሉ ወስኖ። ጉባኤ ቃና ወመወድሰ ቂላኖሰ ወሰርዲኖ እመ በምናኑ ይትሬሰይ እንዘ በምናኑ ይትሬሰይ ወያስተጋብእ ምናኖ እግረ አርዳኢሁ ከመ ይኅፅብ ነሥአ እስመ ነሥአ ለንዲዮኖ እስመ ነሥአ ለንዲዮኖ ልቡሳነ ጸጋ ወክብር ልብሰ አመስጥሮ ተክህኖ እግረ አርዳኢሁ ከመ ይሕጽብ እስመ ነሥአ ለእንዲሆንዎ። የሀገራችን መሪ ቅዱስ አስተላልፏልና፣ የሀገራችን መሪ ቅዱስ አስተላልፏልና፣ የሕገ መንግሥቱን አዋጅ ለቅኔ ተማሪ ታላቅ ነጋዴ፣ የሀገራችን ስንዴ ቅኔን ቀርቦ ለሚጠይቅ በዘዴ በሀገራችን ቤተ ያሬድ ይሸጣል እየተመረተ ቅኔ ያሬድ ስንዴ ነው። በሀገራችን ቤተ ያሬድ ይሸጣል እየተመረተ ቅኔ ያሬድ ስንዴ፣ እንደተመረተ ቀደም ብሎ በአባቶቻችን አበው፣ በአባቶቻችን ከጥንት ከምድረ ዋድላ እስከ ጨጎዴ። ይኖራልምሂ ስሙን ሲያስጠራ፣ ይኖራልሂ ስሙን ሲያስጠራ፣ በጣሊያኑ ፋሽስት ወንበዴ የሀገራችን ሕዝብ የግዕዝ ቋንቋ እጊያሚ ሮማኒን ረጅም ጓንዴ ታጥቆ የመጣን ሲሄድ፣ ታጥቆ የመጣውን ሲሄድ በቃለ መወድስ ጎራዴ ደሙን አፍሶ አቁሟልና ቀይ ቢጫ ቀለምን ወአረንጓዴ። አንድ መጨረሻ። ልዑለ ልዑላን፣ ልዑለ ልዑላን ይሆሙ፣ ልዑለ ልዑላን፣ ልዑለ ልዑላን ይሆሙ፣ ልዑላነ፣ ኃያለ ኃያላን፣ ኃያለ መፍትነ ፍቱናን፣ ፍቱነ ኅሩየ ኅሩያን፣ እንዘ የኀሪ ወይጼውዕ መቃነ ልቡና፣ መቃነ፣ ገሢጻነ፣ ገሢጻነ፣ ገሢጸ ገሢጻን፣ ገሢጸ ኃጥኣነ፣ ኃጥኣነ ዘያቀውም በጸጋሙ ወበየማኑ ጻድቃነ፣ መቤዝወ መድኅነ፣ መቤዝወ፣ መቤዝወ ወመድኅነ፣ እግዚአ ቅኔ ያሬድ መጽአ ከመ ይትቤዘው ኪያነ፣ እግዚአ ቅኔ ያሬድ መጽአ ወተማልአ ኀቤነ ከመ ያስተጋብእ በምሕረቱ አርድእተ ቤተ ያሬድ ዝርዋነ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። እሺ፣ ከዚህ በመቀጠል፣ አሁንም መምህር ትትና፣ ተፈቅዶልዎታል። ለቤተ ጉባኤ እምነ አኰቴታ ኢይዜነጋዕ ምንተኒ። ለቤተ ጉባኤ እምነ አኰቴታ ኢይዜነጋዕ ምንተኒ፣ እስመ ሐጸረተነ ለነ በተድላ እንዘ ኪያነ ታሤኒ። ኦ አኀው ዘጸላእክሙ፣ ኦ አኀው ዘጸላእክሙ፣ ኦ አኀው ዘጸላእክሙ አውጣኪ፣ ማኅደረ አብርሃም ይኩን ማኅደርክሙ ቡራኬ። ብእሲተ ኄርተ ቤተ ያሬድ እንተ ረከበ ብእሲ ሞገሰ አእምሮ ረከበ ቀዳሚ እምኀበ እግዚኡ ነጋሢ። የተማሪ ልብን ልማት በደንብ አድርጎ እያለማ ይወርዳል ከላይ ከጨጎዴ ቅኔ ያሬድ ጀማ። ሊቀ ጳጳሳት አብርሃም ለቴዎፍሎስ ቅሩቡ ሠርሖሙ ለዘተጋብኡ ልኡካን ሕዘቡ በዘቀዳማዊ ያዕቆብ ቡራኬ ለደብረ ኤፍሬም መክብቡ። የልብ ድንቁርና ቫይረስ እኔን አይዘኝም በደሜ፣ እኔን አይዘኝም በቁሜ፣ ምንጊዜም አበሻ ነውና ሁሌ ደሜ። ሲመረምረኝ እውቀት ዶክተሩ ስለ ልዩ ልዩ ሕመሜ። ደብረ ጽዮን እምነ ጽዮን ይብል ሰብእ ማእከለ እለ በዝኁ ሊቃውንት በዘተጠየቅነ ንሕነ እመዝሙረ ዳዊት ቃለ ዳዊት እስመ በውስቴታ ተወልደ ብእሴ አእምሮ ቅዱስ ሠራዔ ጥበብ ሥርዓት። ኢነኀዝን እምይእዜሰ፣ ኢነኀዝን እምይእዜሰ። ወደ ካሜራው ወደዚህ። ኢነኀዝን እምይእዜሰ አርዳአ ጉባኤ ዐባይ ለኪነ ጥበብ አባሉ እስመ ኀልቀ ማኅተመ ቅኔ ተምኔትነ ኵሉ ወኢንትሐጐል ዳግመ ዘከመ ብዙኃን ተሐጕሉ እንበለ ዳእሙ ኪያነ ኀበ ኀበ እሉ ጸላእትነ ይመውቱ ይብሉ። የአባቶች አምላክ ማኅተመ ቅኔ፣ የምማጸንህ ሁሌም በቸርነትህ አደራ፣ አርገው የሰላም የጤናው ኑሮዬን ምርመራ። የልኬን ያህል ስኖር ከጓደኞቼ ጋር በጋራ፣ ስመላለስም ከጎንጅ እስከ ዋሸራ፣ አያግኘኝ የፈርዖን መከራ። አኀውየ ያፈቅርዎ ለዓለመ ዖዝያን ኢያእምሮ ዘያስተፌሥሖ ለአብድ ዐማፂ አመ በዘመኑ ነባሪ፣ ለኵልነ ከመ ነገረነ መወድስ ፈጣሪ፣ እስመ ኢያእምሮ ዓለም ማሳኒ በዘስማ ዝየ ኀያሪ ምስለ አሜዜራ ተጋዋሪ፣ ዘለለ ዕለቱ ያጸምእ ቃለ ቴጌሪ፣ ፍትወቱኒ የኀልፍ ድኅሪ። መፍጠኒት ሐመር ቤተ ያሬድ፣ መፍጠኒት ሐመር ቤተ ያሬድ እምኢያእምሮ ምሉእ ባሕረ ዘናኦስ መከራ፣ በአስተፋጥኖ አዕደወተነ ለአኀው ሕዝበ ተጽዕኖ ዲቤሃ ጸዊራ። ማኅተመ ቅኔ ገአዘ እንተ ነጽረረነ ለግሙራ፣ እንዘ ነዳኢሃ ቅዱስ ኬንያ ዋሸራ፣ እስከ ሶበ ንበጽሕ ንሕነ መንገለ መርሶሁ ለዕዝራ፣ እንዘ ነዳኢሃ ቅዱስ ኬንያ ዋሸራ። የዋሀ ልቡና አብርሃም እንተ ጸውዐከ እግዚአብሔር ልዑል፣ እግዚአብሔር ልዑል ዘጽዋዔ ስምከ ተለዓለ፣ አብርሃምሃ የዋሀ እንዘ ይሬሲ ቀሊለ፣ ኀበ ብእሲትከ ተዋሕዶ ሶበ ቀርበ መናፍቀ ጊዜ አቤሜሌክ ጽዒለ፣ መናፍቀ ጊዜ አቤሜሌክ እምኢያእምሮቱ ብዙኀ አምጣነ ኪያከ ተኀበለ፣ ወለእንታክቲ እመይሜጣ እምአመ አጽምአ ቃለ፣ እምአመ አጽምአ ቃለ እምነ ኑፋቄ ጽዒለ ሥጋሁ ከመ ይድኃን ይክለ፣ ወአመ ተቃተልከ አንተ ቀትለ ጳውሎስ ወንጌለ፣ አምላከ አብርሃም ዘተንሥኡ ጸላእተ አብርሃም ተበቀለ። ቤተ ክርስቲያን እናት የሁሉ መጠጊያ፣ ቤተ ክርስቲያን እናት የሁሉ መጠጊያ። የአንቺ ጓደኞች፣ የአንቺ ጎረቤቶች ስንቶች ቸላ ቸላ ብለው እያቃለሉ አልጥለውሽ ሲሄዱ አንቺን ይከፋታል እኮ ሳይሉ፣ የሚረዳሽን እስክታገኝ በይ አይዞሽ ያልፍልሻልና ችግርሽ በሙሉ። ለጊዜው ብትቸገሪ የምታበያቸው አጥተሽ የአንቺ ልጆችሽ እየተንጓለሉ፣ ጠላቶችሽም ወዲያና ወዲህ በአንድነት ከበው ሊገሉ ብዙ ቢመክሩ አይዞሽ አትፍሪ፣ ብዙም ቢመክሩ አይዞሽ አትፍሪ፣ አሉልሽና ከላይ በኃይሉ። ኦርቶዶክሳውያን ልጆች ከመካከልሽ ስላሉ ከእንግዲህማ አይዞሽ፣ ጠላቶችሽን ይበቀላሉ፣ ይበቀላሉ። ቅዱስ ዳዊት ንጉሠ ጉባኤ ዘኵሎ ይኴንን እንበለ በቀል እንበለ እከይ ወተቀይሞ። ቅዱስ ዳዊት ንጉሠ ጉባኤ ዘኵሎ ይኴንን እንበለ እከይ ወተቀይሞ፣ ለአእምሮ አርድእት ኦርዮን ዘአፈድፈደ ሰላሞ፣ አወፈየ ወመጠወ መወድሰ ጦማረ ኅልፈቱ በማኅተም ኀቲሞ። መወድሰ ጦማረ ኅልፈቱ በማኅተም ኀቲሞ፣ እንበለ ያስተርኢ ለመኑሂ አእምሮ አርድእት ኦርዮን ከመ ይሰድ በአርምሞ መንገለ ኢዮአብ ተጠብቦ በእደዊሁ ሰኪሞ፣ ጦማረ ሞተ ያሬድ መወድሰ ዘጠበጠቦ ወዘበለሞ፣ አምጣነ ምንተኒ ኢዐወቀ ለገብሎናዊ መያሞ ዘከመ ይትቀተል፣ ዘከመ ይትቀተል ለፍጻሜ እምቀትለ ምሁራን አስተሐምሞ። መምህር ዮሐንስ። አብርሃም አንተ ፈልፈለ ማይ እንዘ ዕፅያት፣ አብርሃም አንተ ፈልፈለ ማይ እንዘ ዕፅያት ካህናት፣ ወቤተ ጉባኤነ ለነ አሐቲ ዕፀ አክሞድየስ ይብስት። በለቢሰ ሥጋ ዘሊቅ ወበፈጽሞ፣ በለቢሰ ሥጋ ዘሊቅ ወበፈጽሞ ውሳኔ አስተርአየ በማእከሌነ አምላክነ ቅኔ። ቡሩክ አምላከ ያሬድ ምስጢር፣ ቡሩከ ይኩን አምላከ ያሬድ ምስጢር ወይትባረክ ስመ ስብሐቲሁ በኵሉ ፍጡር። እስመ ኢኀደጋ ለምድር ጉባኤ ዘእንበለ አብርሃም ኄር። እስመ ኢኀደጋ ለምድር ጉባኤ ዘእንበለ አብርሃም ኄር። ቤተ ጉባኤ መፍቀሬ ወልደ ያሬድ ግእዝ ለእመ እኩያን ይብሉከ ህላዌከ የሐስም፣ እስመ ኢኀደገከ ለከ አምላኩ ለአብርሃም፣ እምውስተ ልቡናከ አርሕቅ ፍርሃተ ምዝባሬ ዘሰዶም ወከላውዲዮን አይዋም። ትበኪ ወታስቆቁ፣ ትበኪ ወታስቆቁ ቤተ ክርስቲያን ወላድ እምብዝኀተ ዘፈርዖን ዕዳ፣ ወትጼሊ በእንተ ሕይወቱ ለአብርሃም ወልዳ፣ ወትጼሊ በእንተ ሕይወቱ ወልዳ። እስመ እመ ሀሎ አብርሃም ዘኢያቀልል ፈቃዳ ኵሉ ፍጡር ይንእዳ ወተሀየዩ ፍዳ። አርድእት ንጹሓን እለ ተስፋ መንፈስ ቅዱስ ጥበበ ኢያእምሮ ዘአብዳነ ማኒ መነኑ። አርድእት ንጹሓን እለ በደብረ ጽዮን ጥበበ ኢያእምሮ ዘአብዳነ ማኒ መነኑ። አመቀ ወተ ቅኔ ጥቡዓነ ይትወሮ ዘይመጽእ ሰይፈ ዐመፃ ኢያፈርሆሙ አኮኑ፣ ወእንዘ በእግዚአ ጥበብ አብርሃም እንተ ይትአመኑ፣ በእግዚአ ጥበብ አብርሃም እንተ ይትአመኑ ዘረዉ ጎለ ንስጥሮስ ባኑ። ክርስቶስ አብርሃም ዘተሠጎከ፣ ክርስቶስ እምዘርአ ቅድስት ኵልነ ንሴብሐከ በዝኬ። ክርስቶስ አብርሃም ዘተሠጎከ እምዘርአ ቅድስት ኵልነ አምጣነ ብፁዓት አዕይንቲነ ይሬእያ ወያስተሐይጻ ገጸከ ቡራኬ። አምጣነ ብፁዓት አዕይንቲነ ይሬእያ ወያስተሐይጻ ገጸከ ቡራኬ፣ አመ ስሙዓቲከ ወፅአ በአርያመ ከነዓን ወህንደኬ፣ ወተቤዞከነ ለነ እሞተ አውጣይኬ ዘኵሎ ያማስን በስነኒሁ ነሳኬ፣ ወተቤዞከነ ለነ እሞተ አውጣይኬ። እግዚአ ጥበባት ቅዱስ ዘእምጥበብከ፣ እግዚአ ጥበባት ቅዱስ ዘእምጥበብከ ለቤተ ክርስቲያን ምድርነ በጠለ ምስጢርከ ታርሕሳ። ለቤተ ክርስቲያን ምድርነ በጠለ ምስጢርከ ታርሕሳ፣ እንዘ አንተ ለደብረ ጽዮን ሞገሳ፣ እሞተ ድንቃዌ ተቤዞከነ ወተኀትመ ጊዜ ምጽአትከ ድንቃዌ አበሳ። ወተኀትመ ጊዜ ምጽአትከ ድንቃዌ አበሳ። እስመ አበሳነ ኢያእምሮ ትደመስስ ለነ ወለሰብእናነ ትቄድሳ። አብርሃምሂ የዋሀ ኵሉ ለብእሲትከ ከኒሳ፣ አብርሃምሂ የዋሀ ኵሉ ለብእሲትከ ከኒሳ፣ በጊዜ ጸሎትከ ኢትርስዓ ወእምነ ገቦከ ኢታግሕሣ። ወእምነ ገቦከ ኢታግሕሣ፣ እስመ ተለወተከ ለከ በዘአብርሃም በእንተ ኤፍሬም ኀሠሣ፣ ወአልቦ ዘእንበሌከ እምነ ደዌሃ ዘይፌውሳ። በለው። ወአልቦ ዘእንበሌከ እምነ ደዌሃ ዘይፌውሳ። ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና፣ ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና፣ ከብፁዕ አባታችን አብርሃም ሳይኖረው አንድም ፈቃድ በሚያጤሰው ሰንደል ካህድ ዘልበ አስማንዲዮስ ካህድ አሮጌው ደብተራ ኢያእምሮ። ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና ከብፁዕ አባታችን አብርሃም ሳይኖረው አንድም ፈቃድ በሚያጤሰው ሰንደል ዘልበ አስማንዲዮስ ካህድ ሰፈር ለሰፈር እየዞረ መናፍቅ አሮጌው ደብተራ ይውላል ሲፈርድ። ድንግል ማርያምንም ጉባኤ ቃና በየሄደበት አገር ይኖራል ሲያወራርድ። መናፍቅሂ ታላቅ ደብተራ ወደ ንስጥሮስ ጉድጓድ ይጣላል። በመጣ ጊዜ አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ በለው። አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ፣ አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ በኢያእምሮ እሳት እየተገረፈ በግድ ድንግል ማርያም ምስጢረ ጉባኤ ምስጢረ ሥላሴ እናቱን ጠልቶ አይቻልምና ልጇን መውደድ። በለው እስኪ። ኦ አብርሃም፣ ኦ አብርሃም፣ ኦ አብርሃም እግዚአ ተልዕሎ፣ ኦ አብርሃም እግዚአ ብእሴ ቡራኬ፣ ኦ አንተ አብርሃም ሰብአ ተባርኮ እምኀበ እግዚእከ ጊዝ ዘለልቡናከ ይየውሃ። አንተ አብርሃም ሰብአ ተባርኮ እምኀበ እግዚእከ ደብር ዘለልቡናከ ይየውሃ። ዘለልቡናከ ይየውሃ። አንተ አብርሃም ሰብአ ተባርኮ እምኀበ እግዚእከ ጊዝ ዘለልቡናከ ይየውሃ። እንዘ ብሉየ ኤፍሬም አንተ ይደልወከ ፍሥሓ። እንዘ ብሉየ ኤፍሬም አንተ ይደልወከ ፍሥሓ። እስመ እመ ዐቀብከ ኦሪተከ ቃል ወቃለ ቡራኬ ምዕዳን ወቃለ ቡራኬ መዋዕሊከ በዝኃ እስከ በመዋዕሊከ ትኔጽር ውሉደ ውሉድ ዘውሉድከ ውሉደ ዘውሉድከ ውሉደ ወምኅበብታቲከ ይሰፍሃ ለጎጃምሂ ወላዲቶሙ ለውሉደ ለፌ ወከሃ አንተ ዘቅድሜሃ ወአንተ ዘድኅሬሃ በለው። አንተ ቀዳሚሃ ወአንተ ፍጻሜሃ እስመ ወአንተ ፍጻሜሃ ለጎጃምሂ ወላዲቶሙ ለውሉደ ለፌ ወከሃ አንተ ዘቅድሜሃ ወአንተ ዘድኅሬሃ ኀበ ኢወለደት ካዕበ ወኢደመረት በጽርሓ ወለእመ አንተ ኢሀሎከ መኑመ ያልህሃ ለቤተ ክርስቲያን ወላድ እንተ ታፈደፍድ ላሐ። ወለእመ አንተ ኢሀሎከ መኑመ ያልህሃ። እሺ፣ መምህር ዮሐንስ እናመሰግናለን። ከዚህ በመቀጠል የመጨረሻው መምህር መዝገቡ። ለከ ይደሉ ስብሐት በጽዮን ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በቤተ ያሬድ። ኦ ብዙኅ ለያሬድ እግዚአ ትጉሃን ዕበዩ፣ እስመ ርኅራኄሁ ቅዱስ ለእግዚእነ ባሕርዩ። ኦ ብዙኅ ለያሬድ እግዚአ ትጉሃን ዕበዩ፣ እስመ ርኅራኄሁ ቅዱስ ለእግዚእነ ባሕርዩ። የዋህ ልቡና አብርሃም ቅድመ እግዚኡ ወቅድመ እግዚኡ ክቡር አምጣነ ኢሀሎ በምድር ቡራኬ ዘከመ አብርሃም ኄር። ባእሰ ሊቃውንት ኢተርፈ ቅድመ ይኩን ውስተ ደብረ ቅዱስ ረቂቅ ሶበ እንዘ ሀለወ ሊቅ ውስቴታ እስመ ተወሰከ ሊቅ። እስመ ተወሰከ ሊቅ። ቤተ ያሬድ በትረ ተመርጕዞ በጽዮን አሐቲ እስመ ለዕዉራን አኀው መራሒቶሙ ይእቲ። እስመ ለዕዉራን አኀው መራሒቶሙ ይእቲ። ዲበ አካለ ያሬድ አብ አካለ ወልዱ ይሄሉ ወይሄሉ በአካለ ወልዱ ለያሬድ አካሉ አምጣነ አሐቲ ይእቲ ጉባኤ መለኮቶሙ ለእሉ። ዲበ አካለ ያሬድ አብ አካለ ወልዱ ይሄሉ ወይሄሉ በአካለ ወልዱ ለያሬድ አካሉ አምጣነ አሐቲ ይእቲ ጉባኤ መለኮቶሙ ለእሉ። አይሁዳውያን አብዳን ቃለ ወልደ ያሬድ አብ አመ ለተሰምዑ ወተሰብኩ አመ ለተሰምዑ ወአስመኩ በቃለ ወንጌሉ ቅዱስ ተጸወጉ ወተሀውኩ አምጣነ ቅዱስ ይብሎሙ፣ አምጣነ ቅዱስ ይብሎሙ ቅድመ ይትወለድ አብርሃም ምስለ አቡየ ሀሎኩ። አይሁዳውያን አብዳን ቃለ ወልደ ያሬድ አብ አመ ለተሰምዑ ወተሰብኩ በቃለ ወንጌሉ ረቂቅ ተጸወጉ ወተሀውኩ አምጣነ ቅዱስ ይብሎሙ ቅድመ ይትወለድ አብርሃም፣ ቅድመ አብርሃም ሀሎኩ። ቤተ ያሬድ ሐመረ ኖኅ ሶበ እንዘ ቤተ ያሬድ ሐመረ ኖኅ እስመ እንዘ ቅዱስ ኖኅ ውስተ ውሳጢሃ ቀለም ይሄሉ ዐጽመ ቡራኬሁ ለያሬድ አዳም ወመልዕልቲሃ ይወርድ እከየ እኩያን ዝናም እንተ ማየ አይኅ ይሰመይ ቅድመ እለ ካም ርጉማኑ ለቶቤል መርገም። ቤተ ያሬድ ሐመረ ኖኅ እስመ እንዘ ቅዱስ ኖኅ ውስተ ውሳጢሃ ማይተም ቀለም ይሄሉ ዐጽመ ቡራኬሁ ለያሬድ አዳም ወመልዕልቲሃ ይወርድ እከየ እኩያን ዝናም እንተ ማየ አይኅ ይሰመይ ቅድመ እለ ካም ርጉማኑ ለናኦስ ርጉም። ሃይማኖት ቤተ ጉባኤ እምያሬድ አብ ዘተፈጥረት ወዘኀበ ወልዱ ታበጽሕ ቡራኬ ብእሲ አብርሃም ጻድቅ ወትትፌጸም በመንፈስ ቅዱስ ማኅተም ረቂቅ ከመ በይነ እሉ ትትናገር መጥበቢ ፍጡረ ወልደ ያሬድ ዑቅ በይነ ሥላሴሆሙ ትጠየቅ ወእምኢያእምሮ ትሰስል ወከመ ትርሐቅ መጥበቢሁ ለዮሐንስ ሊቅ። ሃይማኖት ቤተ ጉባኤ እምያሬድ አብ ዘተፈጥረት ወዘኀበ ወልዱ ታበጽሕ ቡራኬ ብእሲ አብርሃም ጻድቅ ወትትፌጸም በመንፈስ ቅዱስ ማኅተም ረቂቅ ከመ በይነ እሉ ትትናገር መጥበቢ ብእሲ ወልደ ያሬድ፣ ፍጡረ ወልደ ያሬድ ዑቅ በይነ ሥላሴሆሙ ትጠየቅ ወእምኢያእምሮ ወእምኑፋቄ ወእምኢያእምሮ ትሰስል ወከመ ትርሐቅ መጥበቢሁ ለዮሐንስ ሊቅ። ቤተ ጉባኤ ኢትዮጵያ ኢተኀጥእ ሊቀ፣ ቤተ ጉባኤ ኢትዮጵያ ኢተኀጥእ ሊቀ እንዘ አብርሃም ማዕምቅ ወልደ ያሬድ ሊቅ እስመ ተንሥአ ድኅረ ሞተ ወድኅረ ኀለፈ ወልደ ያሬድ ሊቅ አህጉረ ዋሸራ ወጎንጅ ዘበጥበቡ ያድለቀልቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ ዘእመቀመቅ ይትዌሮ እንዘ በጥበቡ ረቂቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ። ኢትዮጵያ ቤተ ጉባኤ ኢተኀጥእ ሊቀ ወኢይጠፍእ ጻድቅ ወልደ ያሬድ ሊቅ እስመ ተንሥአ እመ ሞተ ወእመ ኀለፈ ወልደ ያሬድ ሊቅ፣ እመ ሞተ ወእመ ኀለፈ ወልደ ያሬድ፣ ወልደ ያሬድ ሊቅ አህጉረ ዋሸራ ወጎንጅ ዘበጥበቡ ያድለቀልቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ ዘኀበ ሰማያት ይትዌሮ እንዘ በጥበቡ ረቂቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ። ፍጡራነ ቅዱስ እግዚእ እመ ወሰንዎ ለእግዚአብሔር ቅዱስ ዘበኅሊና ሰብእ ኢተወሰነ ወለእመኒ ሐተቱ ዘኢይትሐተት ፍጡነ ባሕርየ ወልደ ያሬድ ማሕየዊ ወልደ ያሬድ እግዚአ ሥጋዌ እምኮነ ከማነ አምጣነ ረቂቅ ዘእምረቂቅ ወልደ ባሕርየ ያሬድ አብ ዘበልበ አብርሃም ተአመነ ወልደ ያሬድሂ በመለኮቱ ዘዓለማተ ኰነነ በቅድስት ደብረ ጽዮን ምሳሐ ደብረ ጽዮን ድኅረ ኮነ ወድኅረ መንገሌነ መጽአ ከመ ይኰንን አብዳነ በቅድስት ደብረ ጽዮን ያስተጋብእ ቡሩካነ። ፍጡራነ ቅዱስ እግዚእ እመ ወሰንዎ ለእግዚአብሔር ቅዱስ ዘበኅሊና ሰብእ ኢተወሰነ ወለእመኒ ሐተቱ ዘኢይትሐተት ፍጡነ ባሕርየ ወልደ ያሬድ ማሕየዊ ወልደ ያሬድ እግዚአ ሥጋዌ እምኮነ ከማነ አምጣነ ረቂቅ ዘእምረቂቅ ወልደ ባሕርየ ያሬድ አብ ዘበልበ አብርሃም ተአመነ ወልደ ያሬድሂ በመለኮቱ ዘዓለማተ ኰነነ በቅድስት ደብረ ጽዮን ምሳሐ ደብረ ጽዮን ድኅረ ኮነ ወድኅረ መንገሌነ መጽአ ከመ ይኰንን ሙታነ አብዳነ ውስተ ደብረ ጽዮን ሐዳሲሁ የኀሪ ቡሩካነ። ወልደ ባሕርየ ያሬድ አብ እመ ይቤሎሙ ኢትሬእዩኒ እንከ በዓይነ ሥጋ ናዖስ መድልው ለኀበ አቡየ ያሬድ ዘቅድመ ሥርዋን ሥርው እስመ አነ አሐውር ተባሃሉ በበይናቲሆሙ ቡሩካን አኀው በይነ ምንትኑመ ዘይብለነ ኢትሬእዩኒ ሊተ ሶበ እንዘ ቅዱስ ወሕያው ወሥግው ለተቤዝዎሂ ወልደ ያሬድ እምኀበ ያሬድ ፍንው እግዚአ ጥበባት ወልደ ያሬድ ዘዘቀደሙነ መቤዙ ወልደ ባሕርየ ያሬድ አብ ዘበኀበ ኵሉ ህልው አስተሐየጸነ ተዘኪሮ ተስፋ መሐላሆሙ ለአበው።